Jesus itna i ngai siti. Tua na Lai Siangtho sung lut tong na hun zong poi nor ni zong itna. Nam kong na le hun tam pian ta na. Tuni i kikup tu sia, Mangmuna, Revelation, Mangmuna a gol 2. Mangmuna a gol 2, a neu 4 na pan ong sim tong, Lai Siangtho sia Zo pau in a, Zo kam pan ong sim tong. Hinaleh noho kang mawsak na thu khat om a, tua in a masa lai a na nei uh itna na nuasia uh hi, ci thu ahi hi. Tua ahi ciangin na puana te uh phaw in kisia kia ulen, a masa lai a na gamtat bang bawl kia un. Tua bang na bawl si uh le na meivak tun na uh a mun panin ka lakhe mang ding hi. I Lai Siangtho sim na mun Topa'n thupha pia tahen. Amen. Tuni, i kikup tu Lai Siangtho sia itna. Tuni ni thupi ni hi a, an ne tu mi na. An dong, i na dong, in kon dong ne, mi te dong ne, a cia, hotel sung khawng a, ulian te khawng an ne ciang na, mi po mi khem kong lut thei ngawl. Limit, mangkang te taw ne leang, formal ci in a, puan man taw, i ne pawl khawm na, informal ci in, yu yu, an pawl khawng ciang, puan sil nawn ngawl, pata in sil bo leang, lut khawm ki nga ngawl. Tuni sia Topa taw an ne tu hi ta na. An ne ciang i nekpui thupi, hallelujah. Lawm te sia a it bel a lawmnu te taw an ne ciang nuam sa pe ma. Lim maw le, lim le, a it a lawmnu sia an ne sia lim le lim. Tua, an ne sia kua taw an ne hiam. Kawl te pau, be thu ne atu htamin sa de. I nekpui sia i heak tu thupi, hallelujah. Amen. Tuni sia Topa taw an ne tu ci le, hi an sia i tuni sia ni thupi VIP. President Obama taw zing an, lunch ne tu ci in ong ki sam le pawl khat sia mi tampi tak om tu hi. Kawl te pau le ma wa bu. Ta ma ra nong sa, i ta ne tu sa ne, a ma wa bu sa ci ci na. An yel tu sia tong, tong tu om hi. Bang ci na. President taw mi te an ne nuam. Mi nuam, mihau te taw an ne nuam. Mipil te taw an ne nuam. Khat vei bang lawm te taw Kawl ma tan yung a, an ka ne uh le, mang an i tam ne ngei ngawl ciang, a masa bel nam kua hong pai. Sia ka uh, lawm te. Hi na, dan pauk hong pai masa, dan pauk le palata hong pai masa ciang gil kial ke ciang nam kua hong pai lai tu ci he ngawl thong ciang hong pai masa ciang palata sia khat, nga khat, li khawng ne leang gil sia dim ke. A dang a lim te ki ne zo nawn. Hi na, tanyin khawng, a inn khawng an ne ciang, i ne sang tong khat ma an ne masa ta'n lim zaw hi. Yong an nam zong tam. Sia na in sai khawng ni nang za, buffet khawng hi le ne te, sparkling khawng a thong a ki pia na za saleman khat bang ne leang. E nya lan khawng a, a tui khawng a, man pia thong ki hi peuma. Tuni Topa taw, Pathian taw, Jesus taw an ne khawm tu ci sia i law tu, i tel. Understand, i na le ku thupi. Traditional cina thong a hi na tha ci na, an ne khawm tu. Kha ci mi na, zi taw, te taw an ne khawm khat vei vei, nupa an ne khawm zong, pong man dan ki ngaisun thong hi. Nang nang ne tuam ne mi li lo. Nang nang ne ki poi lo. Kom le ong, nang nang ne zong om. Kom ngawl le, nang nang ne zo hi thong. Nupa lo khat vei vei sia, an ne khawm sia. Pha sia maw. Thupi, thupi a ki tuan nong. Tu ni na i ngaisut sia, Ephet pawlpi sia, Mangmuna bawl ni a. Mi thupi le, Topa ding a, a nungta hi na, a hoi nau sia, na na sepna te, na ngamtatna te uh, lungduai tak a na thuakzawkna te uh. Ephet pawlpi sia a lungduai pawlpi. Praise the Lord. A hanciam pawlpi. A man lo te zong a dei lo pawlpi. Pawlpi thupi. Nidang in a sipuai hoi na mun zong hi. Pawlpi mi te zong lungduai thei, thuman thei. Thuman lo zong dei lo pawlpi, a nasia a hat, missionary a seam pawlpi, pawlpi thupi tatak khat. Tua man ong Paul in a, a hun sia Ephet khua ah ngei ma na na zang. Leitung bup tatak na a tu zong thupi hi man a, Paul in a zong a hun ngei ma Ephet khua na na zang. Ahizong tu ni i ngaisut tu sia Ephet pawlpi na. Hoina tampi nei. Nei sa zong nei. Tua ciang na hat. Tua ciang zong lungduai. Tua ciang zong thuman zong dei ngawl. A thupina tampi zong. Pawlpi thupi, pawlpi hau, pawlpi nuam, pawlpi minthang. Ahizong khat a nei ci nei. Sia bang hang sia tampi zong hi na le. Perfect. Kicing bawl khat sia kisap nau sia hi ci tu sia. Ephet pawlpi na na la. A dang sia kicing na pi na, Ephet pawlpi te na bang kisam lai ziam ci le, a masa a nei itna sia kiam hi ci. Mang lai sen zong pawl khara, lost na. Bosua hi ci. Ngente nan, sonte nan, nupa na. Nupa kal ah mi na. Ta zong a ta te thupi. Nei in zong lo thupi. A na tu America ci le in zong hoi, motor zong hoi, bank account sung sum tampi om, ci zong dam, nasep zong hoi. Kicing peuma. Ahizong mi na, nupa zong tan na, a nei uh itna sia bosua. They have everything, but they lost their love. Nupa sia, a dang nei, motor zong nei, in zong nei, ta zong nei, sum zong nei, ci zong dam, za zong nei kim, ahizong nupa kikal ah itna bosua. Tua man lei sung ma mipil, mihau tampi kikhen, ki buai, pastor te kung ong, divorce vawt. Sia mangkang sia khat ki pang le. A ni na hi ci mang. Sia zang pawlpi sung, pawlpi sung zi ni nei khawm bel sia za tu nei ki nei khawm na zong. Mangkang sung om le a thumna taw zong sia sel lawm ta. Bang ci, itna bosua. Ephet pawlpi a nei sia bang ziam ci. A masa, Mang ten first love ci na. Kawl ten na u sua ro a chi. Hi leitung kiitna ci le ciang, nungak tangval sia a ki tung na hot taw, imu nuam ten. Thawm lei zong nuam sel lel. Panchang kung ah ki ciang nuam sel lel. Itna, ho lei ta nuam sel lel. Itna hang a piang, kiten zawk ciang le nupa pawlkhat sia, nungak tangval lai a, A masa itna sia kiam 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 in, pawlkhat in sia bosua. Mang Lai Thiangtho mun khat bang ziam ci le, it against God. Pathian tung ah itna sia Efesa pawlpi te in bosua dan ah, Topa Pathian langpan. Pathian tung ah itna sia i bosua le, Pathian a langpan taw kibang. We against God. Pathian langpan. ဘုရားကို ဆန့်ကျင်။ Pathian do. Tua in a Pathian ni biak kikhop ta ni ngai ci hang na, Topa itna a kiam ta le, Pathian do hi, langpan hi ci na. Tu ni i kisit tu sia, Pathian itna sia bang mun ah ci. Bangbang ziam, thermometer le a kiam ziam, degree bangza tung ziam ci sia i check tu kisam. Nu pa zong a ki itna sia ong khol lo, a ki tuai tuai tampi tong to. Ci ni a pong da Kawl sia ci dang maw. Kawl te pal kuai lo maw kol lo bong ni a ta. In Jesus taw i lam siau na sia, i Christian life sia, i biakpiakna sia, Topa na sepna sia, Topa Pathian a it takpi, a tawntung ah a it ta. Christian hi tu sia Topa son a, na na tung son. Tua itna na bosua le ci ve, na ba kha na meivak nangma mun pan na ki move tu hi, ki hemkhia tu hi. Light a ci sia meivak ci, mei om bo le khuazing tu ta, bangma ki mu thei ngawl. Tapidaw nuntakna Jesus om bo le, i mai sia khuazing pia. Electric bangza na a tang zong na, khuazing pia a va. Nuntakna taw kibang tu ta na, Topa Jesus itna sia a ki tu Topa na dei hi ci. Tua sia first love ci na, tua first love a keem zo Tapidaw sia bang ci na, mi a ni a kha na ne leo ci na, nuntakna thingnga a ne tu hi ci. Hallelujah. Tu ni sia son lo sia tu. Mi khatpo sia Christian ki suak hi. Tapidaw ka hi ci hi. Born again ka hi ci hi. Topa na ki seam hi. Ki bawl hi. Tu na pa sia no na hi, America ngam ah a kikhop sia pang te attendance pawlpi sung ah man bo hi tu hi ci sia. Ei no taw ka um na, i me le na, to to biak zo, to to kong ka la, mi 100 ki kaikhawm zong sia i pawlpi sia attendance sia a man bo hi tu hi ci sia ke. La men na le zong man takpi tu um le. Pawlkhat sia om peuma a biak kikhop attendance sia man ngawl. Sangnaupang pang le pil peuma, lai zo peuma sang ka ngei ngawl nau cha den. Pawlkhat sia hun cha lai, lai sim han chen ru ke lai. Ni na nga nung Lai Thiangtho sim ngei lo na, hun cha te Lai Thiangtho sim ke ta han ke. Me te kama a zi sia mu in a, a pasal sia Lai Thiangtho sim sia bang hun sim na ci le, ka pasal na sia ka pai le, bus sung Lai Thiangtho sim han sim tu ma. Inn ah Lai Thiangtho sim le ngawl. Inn ah bus te ta ki ta maw taw hong ci le, haksa ke ci le, a kun lang khat tu ke Lai Thiangtho sim ke. Mi bo ka ci, bang mun ah Lai Thiangtho sim han sim ci le bus sung. Bus sung lai ta ko han sim ci. A ci nop na sia, Lai Thiangtho sim le ngawl hi ci. A ci nop na. In tua bang ma ci in a kikhop te benefit bang ziam? I biak ni paipai sia cim phong hi ngawl na. A benefit tampi taw ong tua pai. Hallelujah. Mi sia benefit om bo le na ki seam ngawl le. Nai khat bangza nga tu, nai khat bangza nga tu, kha khat bangza nga tu. A benefit sia taw ki pai na, ke zong ka ci na sia Topa tung pan a benefit a nga tu tampi om. Sen ta chat huai le, top tu veu pai le. Aya, ba sen na sa te, min na sa Topa in. Tu ni zong i pai sia, eima tu Topa kiang pan a benefit hamphatna nga tu a pai sia. Kua ma tu hi ngawl. Individual ci na, ei ma set te Topa in hong pia tu hi. Hi, i na a tha lo te bang benefit nga tu ziam ci, nuntakna thingkung pan a thing nga ne tu hi ci, hallelujah. Tua Eden huan sung ah, a laizang ah a po thingkung sia, a nga sia life, eternal life. Adam le Eve in tua ne masa le te, thi ngawl tu thong hi. Problem bel bang ci le, mihing sia, hinna tu an ki ne masa ngawl in a, thina tu an ki ne thong hi. Ngentena, a seng cho le, a seng cho tao tao cho khat le hia, zu bang hai khat om le. Ha? Beer hai khat hia ti tung tu hia. Bo sa khat a lim pe ma om, tu ni om le. Koi ne masa tu? Ha, pawl khat buffet ne masa. Pawl khat a hia a bon ne masa. Ti pa. Adam le Eve zong, nuntak tawntungna thing nga om hi na, thina thing nga om hi na, ne thei ngawl tu khat bek om. A dang teng ki ne thei ci na, tua nuntakna ne ngawl in a, tua thina thing nga ne masa. Tua man a i pol dong. Ama ei teng khawng a ci leang. A tul song song khawng bo thung na. Ba ham te Adam le Eve in a, pua mang ten pua choice ci na, a pha ngawl sia ne masa ahi man a, thina mihing te tung ah theng. Tua first love, Jesus itna sia, i born again ni pan a Jesus itna, tapidaw i sua na pan a Jesus itna sia, kiam ngawl in a, i ke a, Pathian na sia a masa in i sep le, tua thing nga ne tu hi, nuntak tawntungna thing nga. Tree of life le, tua pen tu in ei te, tu 21st century ah, Adam le Eve i neak ngawl sia a ne tu in a Topa in a advice hong pia. Adam le Eve in a khial zo. That's it. Ei te i khial ngawl na tu thupi. Adam le Eve in a hi kom, ne zo, ei in a nuntak tawntungna i neak tu sia tu ni. Hallelujah. Tu ni, Topa in pat sia ni pi. Tu ni le, Adam le Eve sia, mipil te in a son ciang a, phatsia ngawl mama le, tu lai le leitung ah mihau pen te no mo ni na. Eden u yin zai na, a ta zai na, a huan khawng, a chan khawng, vua zong ngawl hu li ki ci. Neak le dawn kim, puan sil zong kul ngawl, weather bang za hoi tu maw temperature maw. Eve, ei mi na Adam ni na sikhan pai pui ci hong ngawl. Puan khawng sil ngawl a ci tam ci hong temperature. Khua hun sia nuam peuma, neak sia nuam peuma, a chan sia nuam peuma, nganhing i en khawng tu in. Florida khawng bang ah Disney ah pai ta sum tampi taw bawl, ban cha khawng ban sum tampi bawl, a bawl de kul ngawl, pai le ban cha sia pai le ban cha. Hi na, tua ne sum tampi bawl ne de sia a chan su a di mi le. Tua za a nuam sa Topa in koi. Tua pen tu in a chance ei teng nei. Hallelujah. Tua thi na i neak le Adam le Eve i nga ngawl thupha sia ei teng in a nga tu hi na, Topa in a re in a koi hi ci te i phawk tu thupi. Tu thu a tomna khat thupi na, first love and first work. A masa i it tu sia Topa hi na, a masa i sep tu sia Topa na. Hallelujah. Topa in a ei teng zong Topa na seam masa tu in a hi de ni pai sia, Topa na a seam ma pa. Leitung na i sep te zong, nai kua theng tu le, pu mo ke nai sawm, sawm le lang khawng pai le, tu ti pai on le, tong ti, ki ti ngang. If you want to work, leitung company lei zong, leitung ma kuan na ngawl, na theng ngawl tu, seam tu, han seam tu, tua te ma pun bu seam ma. Topa thu zong, Sunday ten ni zong, kikhop ahizong, thunget ahizong, Lai Siangtho sim zong, gospel pai zong, Christian lai in a late ahizong, tapidaw i suak bo sung ah, Christian te seam tu, company na ahizong Topa seam hong masak, tua bawl masak, tua bawl masak ci, o a o mama, tapidaw hi in a la kam kum tu. Kham te khat chia mui na. Ka tiang tha loi thang a loi chia. A chia chia khom le. A geh a khat tum thai chia. A ma chia thang a pia ma chia. Cheng keng na khat chia. A chia keng. Thu zong ngen nu ngawl nu. Kha me sia tapidaw sia. I thang a na sia khat khawm na na thong. Pau nu ngawl. A chia keng. Sikhan mang pai kun chia. Topa na sepna sia, a et law, kampau ahizong, ngamtatna ahizong, a ki tu, a ki lo. Tapidaw te in a chia nun ti hong nging ngawl, ha? Na ki mudah uh ci, khat tapidaw khat u nau khat kilem ngawl le tia na. Lai Siangtho sung ah na nga sia na en sin ci buang hi ne, na ci. A ve a unau hi na. Ka sanggam pa sia ka ngal hi ngawl. Ka sanggam i mudah te ki ci. A pi sia tia, na ngal na it in ci Lai Siangtho in ci a. Ama sia ka ngal hi ngawl, ka sanggam hi zaw. Ka sanggam hi, ka ngal hi ngawl, ni ci. Kon lo i ci a na lampi so. Zu, te dim ma, te dim khua pianthak hun lai tia. Zu kham luanna ci in a, pianthak tung lai 76 khawng ah. Zu kham luanna ci taw, ama in tua son tam le cia, lom pang di sa ngoi cia. A khat taw, a khat pa na lai seng taw mai. Zu kham luanna ci in a, K-H-A-M pen. Kham la K-H-A-M ci thong na. Kham la K-H-A-M. Tua ki nia den kei a. A khat pan, zu kham luanna ci bang ci a, a tu pa sia zu kham lei ta. Zu kham luanna ci. A khat pan, zu kham luanna, zu kham luanna ni ci a, tua he ngawl. Christian life is a balance between. Mite mai acceptable sia thupi na. Pathian mai, mite mai i ci ciang in a, a masa sia Topa mai ah acceptable thupi. Pathian mai, Pathian hong le khan le, da da mi na, mite le khan. Tua a, Pathian number one it tu, Pathian na number one seam tu. Lai Siangtho sung, "If you lost your first love," ci sia. A masa itna na bosua le sia. U nau te, itna ci thada, i sum, i sum dong bosua thong le biat na. Khatvei kei Bangkok ah, ka suitcase sung lai, dang thupi pawlkhat ka koi in a. Bus Singapore dong, song nga taw ki tong ka pai le, nguta te in ngu thong hi cia, biat na te thong. A kong son a lai pawlkhat bosua i ci ciang a, nong khai bua ma. U nau te, Pathian taw kiitna, itna i bosua le, nupa kiitna, itna i bosua le, u le nau kiitna i bosua le, tua ciang Christian ki lak sung itna i bosua le, biat na tampi. Topa itna sung i om natu in Topa in thupha hong pia tahen. Amen. Topa itna sung kiitna, Topa na a masa na a seam tu in Topa in thupha hong pia tahen. First love pen Jesus it tu na, first work pen Jesus ama a hi tu in Topa in thupha hong pia tahen. Amen. Pathian in na dang seam ngawl tu ci ngawl a. First, zingsang tho sia first love, Topa na vive. I kama i ci tang tang ku. Mi piangthak taktak in bang ci ziam ci le, amate in, a tho sia a, "Hey, good morning, Holy Spirit," ci te. Zing tho sia, "Oh, Kha Thiangtho. Hey, good morning," ci le. "Hey, good morning, Jesus." Bangbang a relationship hi buang a yang na a thu na. Zingsang i tho ciang i zi tung, "Hey, morning honey," ci. Nupa zong sia, son itna, son sia, son sia sang hoi zaw ham tam. Topa Pathian tung zingsang tho phet sia Topa. Pawlkhat sia, zing tho sia, na ka ki be ma le, nasep pai tu thu thupi, i mawtaw tawlawng thupi. Ka sukit koi lai ah thupi. Ka insurance koi lai thupi. Tho sia, ka ki masa ngawl in a, breakfast masa ngawl in a, Topa Jesus itna. First passion sia, a tung number khatna koi sia. Topa na zo a masa seamna, Topa it le Topa na. Efesa pawlpi te a neite sia, they lost first love. Tua tu ni in a itna bosua ngawl tapidaw te i hi natu in Topa in thupha